Bwskangni TTAADC ni chongmarino kitingwi tini himbotok khlaijakha Demsora Kochusora constituency ni bising khopjak Nepaltila hatio borokrok sai sai phaino tabukni sitting MDC Direndra no haino hai ticket manmani nugwi tei bwskango bo teibo luku hamkrai haikhe ba bwskangni next generation bagwi thinangni bagwi kok sawi manthwng hwnwi bubagrani chongwi rohorjak Direndra no kwplai khlaina bagwi tini sai sai borokrok phaiwi Nepaltilao himbotok himlaikha. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, raja no lamsoknani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, raja no lamsoknani. Raja kami o kakha. Press media rok no lukurokni bwkhani kok, lukurokni kok abo jotono sai mano, bubagra sara para para, bazar bazar, je kuno jagao TTADC area o bubagra sara kuno kok kwrwi, lukuni bukhukni kok. Abono karwi norok tai sina muchungwi ang sanai. Tini 500 theke 600 sadharon bazar, Nepal bazar rally o 5-600 borok kuthumkha. Obono message, obono kaisa tam hinai scenario je upcoming election 12 tarikh ni TTADC election o Tipra Motha kwplai wngnai, bubagra no chwng oro GT riwi Demsora Kochusora GT riwi bubagra ni mung no chwng kwplai khlainai ebong rajyo ni je khoroksa general secretary, tamni Bipin Debbarma, ang bono sanani muchungo, bo saimya bini bektigoto wansukma bai eba khe bini party ni authorized ba authority rok bai wansukma bai de boro rohorjak. Jodio ani sondeho tongo, oro bono je naharnai rok, i elakani kwbangma neta rok, o mosanai dagi rok, bono oro naharmani abo bo borokni phado kwlaikha. Bipin Debbarma o Demsora Kochusora no choose khlaimani abo bini galat, bini bhul jagao bo choose khlaikha, abo se kok. Karon jeta borok asa mani, jeta borok imang nukmani je Demsora Kochusora o shanti priyo borok bas khlaio, kwbangma bosongni borok bas khlaio. O jagao kwbangma chukya chaya tongo, borokno rang puisa riwi phano, jesa khlai phano par wngnai wansukkhna borok. Kintu abo jodi wansugwi phai wngkha khe borok Bipin Debbarma oro galat jagao phaikha, abo se kok. Already election declare ni sikang khud rajyoni mukhyamantri 28 se 28 sao, kuno kuno montri 28 se 30 sao. Borok to sal kwthang kwthang korai hai bwsa tra tra borok imang nungnai rok. Abono hwnkha khe wansa rok kok bai, chini kok bai hwnkha khe duswapno hino. Bujikha de? Chini borok sal rogo thoprwk khe imang hamya rok nukya diba? Borok imang hamya nukjak hai se.